Энэ буряад зон. Дорюун басаган Алан-Гуагаа Добуу мэргэндэ мордуулаад, Боржигон халхын нагаса гүүлэжэ, бохирхо забгүй ябаһан гэдэг. Нагасын туу зээдэ гэлсээд, хаан Чингистэй хабсарһан гэдэг. Хамаг ехэ гүрэнэй хашалта боложо тэмсэһэн гэдэг. Харайжа ерэһэн харинхидтай Бабжа баатараа эльгээһэн гэдэг. Харбаха дайлахын хүсөөр хабадарһан гэдэг энэ буряад зон. Бадан Турахин баабайгаа хаан Петртэ эльгээһэн гэдэг. Байгал шадарай зондоо хаанай зарлиг асаруулһан гэдэг. Саадын Түбэд орондо Агван хамбаяа ябуулһан гэдэг. Санид номой ушарта сагһаа урда гэгээрһэн гэдэг. Зүншэ мэргэн Молон багшадаа зөөдэл һуудалаа зуруулһан гэдэг. Зүб буруу түүхэ төөрэгөө шулуунда бэшээд хадагалһан гэдэг. Энэл буряад зон. Шэнэхэн Монгол гүрэндэ Сэбээн доктороо эльгээһэн гэдэг. Сэхэ хүгжэлэй харгые тэрэл сагта хэлүүлһэн гэдэг. Бэлигүүн ехэ соёлдо Бямбын Ринчинээ ябуулһан гэдэг. Бэшэг номой тэнгэридэ мүшэн боложо толорһон гэдэг. Дэлхэйн дээдэ хуралдайда Сэбэгмэд хүбүүгээ мордуулһан гэдэг. Зуун гүрэнэй зулай дээгүүр тугаа залаад ерэһэн гэдэг. Энэл буряад зон. Шэнэхэн буряадай түүхые Сэрэнжабай Абидаар бэшүүлһэн гэдэг. Сэхэ шударгуу баабаймни сээжэ яагаа харуулхам бэ. Хубисхал гээшэ хуулалгада хуу хамуулжа ябаашье һаа, хахад зуунһаа саашань харжал ябаһан гэлсэгшэ энэл буряад зон. Дэлхэйн хахадые хамаһан дэндүү уймар хүрэлдөөндэ дабилюун һайхан хүбүүдээ дааншье олониие алдаһан гэдэг. Хардалга, хордолго, хабшалгын хараалаар жадха шэглэхэдэ, хайраншье олон ахайнарымнай ханаран хабшан хааһан гэдэг. Зориг, Үүл, Энхэ, Бэлигээ зоригтой зоной түрүүндэ ябуулжа, зогсон татаһан хүгжэлэй сахариг хүрдые эрьюулһэн гэдэг. Тэрэл сагай тэрсүүдые тэсэжэл гараһан зон, буурал түүхын буһалгые булта буряаднай дабаһан зон. Энэл буряад зон, эдитэй зон, эрхэ мушхамал шэнжэ эршэтэй зон. Халтирха бүреэ хатууржадаг хабатай һэргэг зон, бүдэрхэ бүреэ бүхэжэдэг бүдүүн зүрхэтэй зон. Эдиршэн түүхын эршэгэнээндэ эндэ тэндэ ябахадаа, элдэбын зонтой нүхэрлэжэ, элдүүр хүсөөжэ ябахадаа, буряад гэһэн нэрээ бутаргажа хаяагүй зон, булта олоной түрисэлдөөн соо нэрээ, шуһаа, ухаанаа бэе сэдьхэлдээ үлөөжэ шадаһан зон. Эрдэниин монгол бэшэгээ эбдүүлэнгүй ябуужамди, эльгэн буряад хэлээ ээдүүлэнгүй ябуужамди, энгэртэй буряад дэгэлээ тайлангүй ябуужамди, юхэ элдин хутагаа буулгангүйгөөр ябуужамди, улаан залаата малгайгаа унагаангүйгөөр ябуужамди, уг гарбал шамбайхан гэжэ ухааржа, сэгнэжэ ябуужамди, далайхадань далжарангүйгөөр ябуужамди, даяаршалалда алдарангүйгөөр ябуужамди, минии буряад зон.